Pak RT ni, aku lagi nyapu, Pak RT. Ya, dari kemarin kau dak balas lah. Ya, aku takut, Pak RT. Dicerita Pak RT masih dengan bini Pak RT. Lah, dak apa-apa kan, aku ni sebagai RT ni harus bermasyarakat. Agek aku dikata ketua aku, Pak RT, dak lemak aku. Ada kan aku jando. Ai, siapa pula ngomong mak itu? Ya, Cek Ina dengan Cek Nur, ya. Aku dak nyuruh duduk kau ni. Duduk, duduk, Pak RT, sini dah nak duduk. Kau ni balas WA aku tu, jangan dak kau balas. Aku ni kepikiran pulo, dak kau balas. Takut Pak RT. Takut dia apa pulo? Bini Pak RT marah. Cek Ina dengan Cek Nur. Dak pulo marah, oh, men dak tau. Yo, men dak tau, men tau mak mano, Pak RT? Yo, mak mano, aku nak ngajak kau nonton bidar. Ai, dak galak aku, Pak RT, marah-marah bini. Oh, idak, itu, se-RT kita ni banyak yang melok. Oh, jiku kita berdua bae, Pak RT, kita. Pet, pikir kau ni. Pak RT kan yang ngajak, sanggup semua. Aku lesu lah, dak kau balas ya. Ada. Katanya hari ini, katanya dak salah apa hari apa, katanya bukan tanggal 13 ya, nonton bidar di Benteng ya. Ah, nak ke rumah Pipet dulu kalau cak itu. Ngajak-ngajak dia sama ngajak Pak RT ya. Nah, ngajak Pepen, nyenangke Pepen, lo pernah nih Pepen sanjo ke Benteng itu. Ayo pernah ke rumah Pipet dulu. Nengoknya dulu cak mana. Ada dak, entah ke Pipet ini. Lah, ada Pak RT dong? Woi, Pak RT, Pipet, ngapa? Aku punya ini dah. Aku ikannya lagi. Nah, aduh. Sini dulu, Cek Nur. Kamu berdua ni curiga, kamu berdua ni. Curiga apa pula, Nur? Cak, cak lain kan beda kamu tu, caknya. Gesah kamu tu ngapoi? Tidak, aku nak gesah ngajak dia nonton. Nah, itulah Pak RT, aku nak ke rumah Pipet ini, nak ngajak dia nak nonton apa namanya, bidar di Benteng. Iya, aku nak ngajak dia lah. Oh, aku kabar kemarin Pak RT tanggal 13, dak taunya hari ini tanggal 21. Oh, oh, hari ke lah. Ayo, Pe, kita Pipet yuk. Payu, payu, payu. Sama aku, aku ngajak anakku Pepen. Galak aku merame-rame. Tapi abang yang payah, takut naik speedboat. Astaga. Munyi nak pakai speedboat, Pak RT? Pakai speedboat dak? Yo, ni kabar, Nah. Yo, paling kan tapi sokong tu lah. Kan Pak RT kan di situ rumahnya. Kita apa ke situ, nemuin apa di sini? Yo, nemuin di rumah. Oh, nemuin Pak RT tu lah. Yo, kan nak duduk samping siapa, Pet? Ah, Pak RT ni ganjen nian pulo singgonyo, awak ada bini. Pagi disodok bininyo Pak RT ni, awak sudah punya bini singgonyo, kagek dulu. Pipet ini pulo, yo, cak ganjen nian singgonyo. Kedengar-dengar, dengar-dengar kemarin tu, dengar dulu. Dengar-dengar kemarin kau tu ini. Sudah, yang tengkar kamu tu. Bukan bertengkar, Pak RT. Agek kamu tu beributan dengan bininyo. Sian aku nengoknya Pipet ni. Ini bukan pelekor. Eh, pelekor apa namanya? Pelakor, nah, itu. Kita ni kan cak RT kan harus bermasyarakat. Iyo, masyarakat kamu tu lain, Pak RT, cak potongannya tu. Ada kendak? Nah. Jangan cak itu, Nur. Agek tersebar, kau sebarkan. Dak ada lah. Pak RT tu dah kami cak belagak ni, ada di kau. Ya kan nak pergi ke ini ni. Iyo. Ya. Tengok, korek, tetengkit-tengkit aja. Bagusnya. Iyo, Pak. Saya pergi deh. Ada apa nama, jam berapa kita pergi, Pak RT? Berapa, Pak RT? Langsung apa? Tak lama lagi. Langsung apa sih kita? Kamu tu mun pacak tu makan-makan dulu di rumah, biar kenyang. Oh, ya aku nak ngawak ke anu bae. Pepen kan seneng nian makan itu lauk pekasem. Nah, aku juga, Cek. Pekasem dengan lauk sekejut. Abak itu Pepen kan lemak dia makan cak itu. Tumisan anu kangkung sama cenge. Nah, kalau nak beli galo, Cek, di Benteng tu mahal, beli galo. Tahu lah, Benteng tu mahal. Tahu lah, dan kuntu mak ini. Ayah aku nak pakai gop baik, Pipet sehari nak pakai gop. Yo, masing lah kamu, eh. Yaudah, ya. Ada makanan, eh, jok aku ni. Iya, di WA be, Pak RT, di grup kita. Nah, bini kau nak melok dak, Pak RT? Caknya dak melok dia tu. Nah, dah tu. Ai, Pak RT ni ngajak masyarakat. Yaudah, aku nak balik dulu, nak nyiapke dulu. Nak nyiapke baju Pepen yang anu. Tahu lah Pepen, cuma kena gini benteng tu. Apa Pepen tu ajak sekali-sekali. Ah, dak salah je Pepen, apa Pepen tahu lah dia. Dak ada habis, Nur. Yaudah ya, yaudah ya, Be. Ya, ya. Ya, jadilah kau tu tengget-tengget mak itu. Yo, Pak RT, aku ni selalu cantik. Apalagi ada Pak RT ni. Cantik nian tu. Yo. Ini. Eh. Ai, nak tempat Cek Nur dulu. Lari dia jadi dak nonton bidar. Cek Nur. Oh, Cek Nur. Payo kito pergi nonton bidar. Aku lah siap nah. Payo, Cek Nur. Payo, Cek Nur. Payah aku nunggu lagi nunggu Pepen ni. Ya, cepet lah. Pen. Pepen. Nah, lemo baju. Pakai baju ni, Pen. Nah, agak bagus juga baju kita ni. Cepet lah, Pen. Sini, sini, baju, duduk, duduk. Nah, kita nak nengok bidar di benteng, ya. Jangan dak. Agek jangan banyak kendak, ya, di benteng, ya. Asal uji mak, mak situ, situ. Kagek kita beli pempek be. Lah lamo kita dak ke benteng. Dak pernah nian kau diajak mak ke benteng waktu masih bayi tu lah. Mak ngajak kau ke benteng, ya dak pernah lagi ngajak ke benteng baru ni lah, eh. Untunglah Pak RT galak. Bebut je sendal kau tu, eh. Iyo, Pak. Kena Bipet lah nunggu tu. Iyo, payo. Iyo, Pak, iyo, Pak. Bipet. Yang mana pula sendal Pepen ni? Ni tu lah Bipet. Oh. Masih yang ini. Iyo. Tunggulah Pak RT. Dak tahu, Pak RT ni lagi kita Lama deh. Kamu ni kayak kita ni nak belikan telur abang, Cek, datang sana, Cek, Cek. Kapal-kapal dengan telur ni, Cek. Nah, yang itu kita beli kan. Sekali-sekali dah, Cek. Nah, Pepen lagi naik sepeda, Pen. Sana, Pen. Nah. Ai, Bipet, ai dah panas tu, lu hari Bipet tu. Iyo. Dia pomo payah di benteng tu. Iyo. Pada dari situ baik kita Pepen. Dari situ baik tu. Iyo. Cak banyak tamu pula rumah Pak RT. Pak RT. RT. Oi. Oi, aku ni baru nak ngari kamu. Dak ada tunan Pak RT, ngapa Pak RT? Dak jadi, yo. Ya, Pak RT, kami dah siap-siap. Buat rusak. Nah, aku baru nak ngari kamu. Yo, pun dari situ. Pak RT ni, kami dah belanja. Ya, Pak RT, pikir lo, kacau-kacau lah, baju tadi, baju mahal pula, makenyo lo. Mahal lah, Pen, Pak RT ni. Ah, dak Pak RT. Dak rasa men barang rusak. Cugak bener kami, Pak RT. Oh, bener nak nonton bidar. Nah, mak mano men kito pacak. Coba kito jingok dulu ke situ, kalu agi pacak Pak RT menerinyo. Iyo, coba lah dulu jingok kamu tu, payu. Ya, payu, bae, coba jingok dulu, Pak. Semoga be debet itu, coba dulu kito jingok, eh. Kenapa aku dep-dep, Pen? Nah, kan lah aku omong ni. Oh, ini Pak RT, bukannyo rusak, ini jadi bangke ruponyo Pak RT. Dak do, itu tadi baru nak pasang. Nah, mesinnyo ini rusak. Oh, galak-galak di loroi pulo. Itu Pak RT. Tadi lah ngajak Pepen, tadi nak ke benteng, ya Allah, dah. Pak RT dah, ngapo nak rusak dah. Wah, dah. Kacar-kacar nian. Itu lah tadi dah pengen lah ngajak Pepen tadi ke benteng tadi. Mano pula Pepen, Pen? Kagek Pepen ni, tahun depan ni kito ke benteng, Pen, ni. Yo, tahun depan. Ya Allah, dah. Pak RT, ai. Itu nak Pak RT, agi Pak RT, nak ke benteng, kami besok Pak RT. Kita ke benteng, ya. Ya udah, Pak RT, kalau cak itu dah. Apa gara-gara kita dak ngajak abah kita laki itu tadi, gitu kan? Abah Pepen tadi. Aduh, dia ni dak perlu katik laki. Bukan laki, anu, Cek. Ya udah, kalau cak itu, kita balik, be. Yo. Nah, dikit-dikit nak ngaku Bipet ni. Ayo. Nur kau ni, Nur. Yeah. Ini lagu tercipta untuk Fulo TV. Jangan lupa like, comment, dan subscribe, kawan. Untuk dulur-dulur, jangan lupa nonton kelanjutannya.